Manianguallrek. Igarta Atsaraq Wanda Kaganak, pilinguarta Kakainguq Katie Curtis. Naaqista Piiyuuk Shields. Angiiraq Ikiitailnguq-llu elatemegni manianguallruuk. Naunrayagarnek qecugillruuk. Angiiraq marayamek tegutellruuq. Ikiitailnguq quyurcillrulliniuq muragayagarnek. Mertallruuk mecangllugnek maniarkarmek qivirkallri. Manianguallermegni nunakilillruuk. Payugtenguallruak ilatek. Nernguarraarlutek carririllrulliniak naanguarviim avatii. Manianguallruuk elatemegni. Camek cali manianguaryugngaak? Quyana tangvakarluci. This video was made with the written consent of the Lower Kuskokwim School District.